Joto no ang YouTube channel wo phai kaham yaphaih ou, tre waiha, akhe phoing kaham. Chung bo siktangmo de kaukma kta kta rao khnalai ha, akhe je mai bsing le nuh pho no nuhlai ha. Khe tini yo khe bari khakchang song ha khe ma tong ou, tre taoh khe chini Assam hathái ni khuiphi ye, Mizoram hathái ni kautma se thai thainoi brao chung no palsaing hingmo bai kabau hingmo khuporimo, bo kautma rao no se sa ye khnalai na. Chung lekha soiblai bai khe ye chung no hoih yagmo le baluh se tong ha, khe je nuhnai khe bo nuhnang khna, je nuhnai rao le nuhpainai, nuh yakhoma khe nuh yakhong nai. Are phi pho ang bo video ni khe ye srai srai khe ye sa khna mchumo le tma hing khe, taoh phainai January bo, maser ni January wo 29 by 30, bo somoi yo, bo somoi jo wo, tini yo chini Mizoram hathái ni Bru tongnai rao, chini Bru dopha rao, brao Hojagri festival khe ni thanng tong ou, state level Hojagri festival. Hing khe zaga thai ong ha brao ni Tuipuibari Parsang playground hingnaima bo zaga wo se brao Hojagri state level festival palaulai nai. Hing khe boro wo chini Assam hathái ni pho gboing gboing moyol wo tongnai, gboing gboing tuibu sariao, haphung sariao wo tongnai rao no chini Bru jati ongmo deing yo brao pho krung hoing ye, kabau hoing ye, chung no brao palsaing hing ou, abo brao ni festival wo thanng ye mchang se nma, nai se nma, abo ni baoh panda wo brao kabau hoing ye toingmo rao bari khakchang song ha khe ma tong ou. Bo organization, bo festival no tuithe tuidul tongnai organization khe Embako, Embako full form Mizoram Bru Art and Culture hingnai rao. Brao khe bo Hojagri no waibama tuithe ha, taklái bai khe waibama ong nai, waibroima le brao kathaoh ri no khe ha, waibama khe taoh wo chol le tong ou. Khe brao zaga juda juda ni brouh no, hathái juda juda ni brouh rao no soiblai bai khe no reing ou. Aboro ni reingnaiha ong ha chini Barjones Chorkhi hingnaiha, abo Embako ni kaithoktor, general secretary bung reing ye tong ou. Akhe brao ni contact number rao pho no ri ye toingmo tong ou brao. Jodi yo sisouhmai ya ong khe, bchi souh mchu khe contact number rao ri ye toingmo bsing yo contact khe ye brao no sungmai nai. Are hing ye brao contact number rao pho ri ye toingmo tong ou. Hing khe contact number ong ha, abo Embako ni tuiphang houhgra thaoh president ni contact number sakhnanai, contact number ong ha 8575174360. Tre waiha 8575174360. Bo khe Embako ni tuiphang houhgra ni bromnang ni number. Bini general secretary kaithoktor, bini number boro wo loge loge wo uchih sa ye khnariphi nai. 9862511132. Bo ong ha kaithoktor general secretary ni number. Abini tre waiha sakhnanai 9862511132. Bo keni number wo krungha ya krungha phone khe ye bo Hojagri festival state level ni Mizoram wo taoh buskang wo ong man baoh panda wo kaham khe ye sisouhnai khe, souhplung khe sisouh man baoh panda wo brao contact number ri toingmo wo contact khe ye sung ye naimai ou. Hing khe taoh wo chung brao no khakchangmo bari bari khe hambai mai yaphaihmo. Kautma le arsi, brao skam ni bsing yo tong ye, Mizoram wo tong ye. Brao 1997 rao wo nching yo pho, abo ni skang tong ye, khe khaihkhlai khaihsa onglai phi ye, tong phi ye, uchih pherao phai phi ye, taoh wo khe kaham khe ye, nijer ni culture no, nijer ni msning yagmung no, nijer ni chámung nungmung rao no lo kluh kluh khe uchih ha brao snam ye tuisa la ye, bodei program ktokto rao pho khe phi ye. Ar khe ye bini zaga wo pho tongphi maimo baoh ye brao no pho bo Embako ni sahka wo bari khakchangmo hambai yaphaih phi ou. Brao khaphang bai ya khe ye tre chung no pho pal saingsing khruh ye, kautma kaukti la khruh ni hing ye brao pal saingsing ye tongmo rao baoh panda wo Embako ni sahka wo hajar hajar khakchangmo yaphaih ou. Hing khe chini brao ni ma rao tuimar ma rao le brao betha kaham khe no kchaih khe tui tong nung khna, tang tong nung khna hing ye brao no asa khe ou. Hing khe brao no Isor asirbad ri thou. Bo Mizoram wo state level Hojagri festival ong naima bo ni kautma le bo suh no ong ha. Nrao joto no aini channel nai tongmo bai ye khakchangmo hambai yaphaih phi ou. Hing khe je channel wo ktangnai rao tong khe subscribe rao khe ye sa nangkhruhlai di. Ang pho